Uji ku ado apo ini, aku dak ngerti jugo apo ini ye. Pokoknyo ado di pucuk kasur ini, masih berantakan, kebuka kasur tu ado lagi. Sudah, kito ambek. Bungkus. Nah, dio yang bungkus, aku idak. Aku idak megang samo sekali kan. Lah berakal pado waktu itu. Umur baru sekitar ya 11 tahun. Baru 11 tahun pado waktu itu. Akalku lah jalan itu. Dak lamo sebentar lagi datang nyonya itu dengan Belando. Nendang pintu, lah nak lepas pintu, marah dio. Kok pedom gitu. Siapo yang romboi? Nah, ngapo kau nak marah-marah ini? Nah, ngapo kau nak marah-marah ini? Nah, itu dak boleh marah-marah. Itu rahasionyo. Dah, manajer marah. Jangan, uji. Ado apo kau? Aku hilang ini, ini. Ya, kalu hilang ado yo barangnyo. Jangan kau nuduh-nuduh aku ini. Aku lagi tanya. Oh, ya Allah, uji. Sedih ya? Bukan tu, kalu aku esok dak boleh marah aku ini. Iya. Itu rahasionyo. Yang diambek ya jadinya ya. Dah. Oh, dio terimo kasih. Oh, balik dulu, pergi. Balik lagi, datang nunjuk ke duit, dolar. Dak terimo. Weh, dio ambek, dak. Dak, aku idak. Nah, jadi akhirnyo tambah diangkat dak jadi romboi, laju jadi, apo tu, jadi bendahara. Oh. Bendahara, langsung diangkat jadi bendahara, jujur aku di romboi. Nah. Baru seminggu bendahara, anaknyo ni anak betino. Aku masih ingat, namonyo Asna. Mentang-mentang aku di situ, tiap hari dio ni datang. Nak dipadu ke bapak ini dengan anak. Belari pulo ke Lahat. Oh, ya Allah. Tu dak cerito je. Lah di Lahat lah melok pulo tukang bangunan. Lah boleh hal pulo. Jadi jago bangunan itu kapan malam-malam datang Mat Codet yang dari Pagar Alam itu. Mat Codet. Nak ngerampok semen, nak ngerampok besi. Ngato ke siapo belawan idak, katik yang belawan. Aku kan takut kecik kan. Uji ku, ambek ilah kau. Dio ngomong, kau ni pagi dak ado nak marah-marah, ini kau apo nak ke marah, kau aku lagi kecik, kau langsung besak. Wong empat, wong limo tu. Kau kak mati jadi cecak bae tu. Pagi nongkrong ke kopi yo, minumlah kopi. Dio betanyo, ah ini, ngapo kau tu di sini? Iyo, Mat Codet tadi. Kau tahu dak di sini ni bahayo? Sebab kami ni lah yang tukang ngerampok ni barang. Aku dak tahu kau tukang ngerampok. Ah, itu pertanyaan tu. Aku tahu kau ni wong baik-baik, ujar. Kau dak tahu ini bakal aku angkat, aku batai ke Pagar Alam. Nak kau rampok, aku dak tahu, ujar. Aku kira kau disuruhan bos aku, ujar. Itulah, Bu. Jadi wong rampok tu jangan dikatoke rampok. Wong maling tu jangan dikatoke maling dio, Bu. Aku dak tahu, aku kira suruhan bos bawa barang ini. Pacak ni. Budak ini. Ya dak ado lawan, apo lawan lah. Ya, ya. Langsung dio ngomong dengan kawannyo, empat penati tu. Turun ke galo je, dide je, ini jema baik ini, jema elok ini. Malu kito. Malu kito. Iyo, kito jadi kato jema baik, uji. Nah, dak katik wong kato jema jahat tu dak galak. Jadi kalu kato ke wong tu jahat, marah tu lah. Kalu kato ke baik, ketawo walaupun dio jahat. Itu ilmunyo, Bu. Balik. Samo sekali. Nah, supayo kamu tu tahu, aku inilah Mat Codet. Jadi, nak mano Mat, uji ku? Aku nak ngerampok wong sebelah sano. Kamu diam-diam saja. Ah, uji ku. Sudah, aku. Tapi dio kato ke dio, masih dak ngingok. Oh, ngangkat ibu. Saking serakah wong ngerampok. Pasir lagi diangkat, ya, pasir bungin. Ya Allah. Dak katik apo-apo, pasir diangkat, itu kami perampok. Dak jingok lagi. Dak besiso, ya? Apo lagi juru karung angkat. Itu wong rampok itu, kalu maling lain. Oh, mak. Bumi ini cara ngerampok ni, ya. Tapi sak pagi ribut. Nah, Mas Agus, namonyo Mas Agus Amin, Ki Agus Muhammad Amin, wong Palembang jugo. Jadi kontraktor aku itu. Yang dirampok itu? Iyo, yang waktu ke jogilan kepala, kok berani kau? Uji ku dak katik berani. Sudah terbalik aja, uji kau suruh kau, udah katik uji tu perampok itu. Akhirnyo dak boleh lagi duduk situ, diajaknyo ke rumah. Ado pulo anaknyo pulo, nak dipadu. Belari lagi ke Pagar Alam. Oh. Itu panjang cerita. Pagar Alam lah jadi melok wong Jawo. Melok wong Jawo, jadi wong Jawo pulo. Lemari-lemari kayu itu. Nah. Aku tukang catnya, tukang lemari-lemari di Pagar Alam itu. Nah, gua dak tahu, bapak pun punya pabrik kayu. Iya, gua dak tahu. Aku tidak ngomong, tapi masih bersih, pakaian itu bersih. Itulah ceritonyo. Nah, dari situ Pagar Alam, nah sampai di Pagar Alam, ku jingok pado waktu itu tahun 60-an, 60 apa 61, sayur betimbun. Iyo. Idak laku. Mulai dari Tanjung Tebat, dari mano tu? Apo tu, Lintang, Empat Lawang tu samo sekali. Busuk-busuk. Sedangkan Lebaran di sini sayur perlu. Sampai cabe tu 100 rupiah pada waktu dak katik jualan. Sayur busuk-busuk. Jadi wong sini ribut sayur dak katik, segala dak katik, dak galak dia. Pada itu aku berpikir, nah ya Allah ya Tuhanku, itu tahun 61. Eh dah, tahun 57, tahun 57. Aku masih bujang. Eh, 55. Kalau aku esok kagek aku berduit, aku akan beli mobil truk. Ha, itu ceritonyo. Akan kuangkut sayur-sayur ibung-ibung ini. Dari Pagar Alam itu. Maka terkenal nama perusahaan itu Sentosa Jaya. Sentosa Jaya. Sentosa Jaya. Jadi mobil aku tu asal sikok mobil jadi limo truk. Ngangkut sayur. Di bawah kopi, di pucuk sayur. Ibung-ibung, nah, di pucuk itu melok. Ibung-ibung. Ayo, banyak tahu di Palembang itu apa dusun Sungai Juaji itu tahu dia aku tu. Iya, iya, iya. Lubuk Buntak itu, baru Pinang tahu kalu itu. Nama Cik Lim, Cik Lim, aku sana Cik Lim. Lah mulai dikenal wong. Ngawak sini ngawak papan, ngawak kayu. Itu sudah tahun 67. Lah sudah aku sudah ada pindah di Sungai Tawar itu. Nah, saya sudah mulai ngangkat. Kato ibu tadi mulai dari mano? Ya mulai dari situ. Nah, jadi kayu dulu. Sudah itu aku balik ke Palembang. Dijemput oleh uwak aku samo kakak aku. Mak aku tu sudah 2 tahun dak nak makan. Oleh? Mbik aku tu duduk dak nak makan. Tinggal kulit dan tulang bae lagi. Kalu kau dak nak balik, berarti kau berdosa. Kita masih bujang tu. Jadi akhirnyo balik aku. Kejak mak aku sudah dak katik suara lagi. Aku sujud minta maaf. Nah, kau dak boleh ke mana-mana lagi, Ji. Oke lah, Bi, aku dak boleh ke mana-mana lagi. Putus hubungan. Dengan rantau-rantaunya habis, dusun-dusunnya habis. Jadi, mulai kau pilih. Nak pabrik, apa nak dagang hasil bumi, apa nak dagang ini, manisan, kato abah itu. Aku pilih pabrik. Pabrik. Usaha kayu. Nah, itu kayu itu sudah lamo. Jadi, dari tahun 55. 55. 54 mulai belajar dagang kelontongan. Kelontongan lebih lantas lagi. Jadi, waktu dagang kelontongan, sebelum aku buka pabrik, kelontongan ini, Bu, selalu berebut tempat lapaknya. Ya, terutama di Kayu Agung, kedua di Tanjung Lubuk. Wong serapek itu kapan nurun ke barang, diangkat digawe belari. Dari mobil itu. Aku jadi tenteng. Tanyo lah wong Pagi Sore tu tahu, Pagi Sore Sari Bundo. Kawan aku dagang kalangan itu. Namonyo Jalili, si Amran ni tahu kalu budak-budak. Dio ngakui. Dio nian hebat itu. Nah, jadi politik aku di situ. Kato ibu tadi ni, ado hubungan cak mano lagi muda dulu. Aku cakap ujung. Masih ketingoan. Jadi ku akali, aku pakai kenek atau misan aku. Kau cari cewek yang jelek. Jangan yang bagus. Kamu kak lima yang jelek. Rugi kita dak. Kagek yang bagus itu banyak rasan. Kau cari yang jelek. Jadi ya sudah. Kato kau galak pacaran kakak aku galak-galak bae. Wong seri nanti kaya aku segalo kalah tu galak. Sudah, mulai wong tuo senang. Punya mantu kato ke wong kayo. Wong Padang, aku nang Padang kecil. Melok nang wong Padang. Dak balik-balik. Lah dia lapak tu buat kerja aku. Jadi barang aku, cakap aman lah. Jadi wong Padang angkat aku jadi ketuo. Tiko barang dia aman, dak katik lagi wong maling-maling. Di Kayu Agung itulah, di Tanjung Lubuk apo lagi. Yang Sugih Waras tu apal galo aku ni. Tanyo lah situ. Selalu, sampai sekarang wong Padang tu takut dengan aku. Ini hebat dah. Jadi, aku ni ada cewek. Jadi cewek itu dak pacak marah. Aku ni dak nunggu sini, adek ke belah sano. Dia parak adek aku. Segalo cewek-cewek beli kalu di tempat kami. Marah cewek ni. Ngapo cewek jahat itu dak cewek aku bae? Jadi laku aku ni. Dak katik lagi politik lain, cuma itu bae. Sudah, akhirnyo mimpin pabrik, cuma 2 tahun pabrik. Nah, mimpin pabrik, pabrik itulah umur berapa aku tahun? Mulai jadi pemimpin. Jadi, waktu itu aku masih bujang. Pegawai aku tuo-tuo galo, ado yai, ado uwak, ado mamang lah, ado misan, kakak misan. Aku ngomong samo wong tuo aku, "Bah, awak mano nak mimpin dengan wong tuo-tuo ini? Aku ni masih muda je," aku bilang. Kalu kau galak, kita buat perjanjian. Perjanjian, jam 7 pagi, aku adalah pemimpin. Jam 5 sore, adalah cucu, keponakan, adek, dak apo-apo. Kalu idak, iya, bah, kalu dak galak, kamu dak boleh masuk pabrik. Galak neken. Aku lah jadi pemimpin. Umur 20 tahun. Hah? Umur berapa tadi? Jadi pemimpin itu? Umur 12 tahun. 12 tahun? 13 tahun. 13 tahun? 13 tahun. 13 tahun. Percaya wong itu dengan Pak Haji? Nah, jadi umur 14 tahun, maju bapak itu. Pabrik ini maju. Jadi akhirnyo, 15 tahun mulai ngisi kanepu. Asian Games itu aku ngisi je. Asian Games, iyo. Asian Games. Tahun 62. Limo, 56 kalu dak salah. 56, 57 pada waktu itu. Yang Asian Games ni 62, Pak Haji? HI itu, Bu, masih bukit dong. Iyo, heeh. Belum ado itu. Kami ngantarkan HI itu sampe ke lantai 4. Kayu dari dusun. Aku lagi bujang ni. Nah, jadilah berebut. Jadi sampe aku ni dijual saham cuma-cuma pabrik. Termasuk Ibu Haji ni. Nyerah ke pabrik bapaknyo, "Kau pimpinlah." Ado uwaknyo beli ke aku, unjuk aku saham kosong. Pimpinlah pabrik. Jadi, jadilah namonyo. Akhirnyo aku buat pabrik. Itu lagi bujang lah pabrik itu. Namonyo Sentosa Jaya. Sentosa Jaya. Nah, itu. Akhirnya Sentosa dan Jaya. Jayanya tu. Nah, mula itu lagi bujang gitu. Nah. Jadi Ibu Haji ni, ini cerita Ibu Haji nasib ya. Aku dak galak. Dengan siapo pun aku dak galak. Cewek tu, ya, bukannyo dak galak apo. Lah bosen jingok cewek banyak. Di Kayu Agung cantik-cantik, apolagi yang di daerah Gunung Batu, Tanjung Batu, cantik, memang. Cantik. Jadi, dah. Dak kelahiran lagi. Nah, situlah aku dak boleh bergerak lagi. Kato mak bapak aku, "Kau dak boleh ke mano-mano." Laju dibuat perjanjian. Sebab aku pernah ke Pagar Alam, waktu itu mandi di tempat, idak tiduk di rumah, apo namonyo, taruhlah dio nak aku, nak nganggep aku tu jadi laki. Kayu ku jelek-jelek tu dibeli jo mahal, Bu, oleh bapaknyo. Minta supayo dio tu beduit. Rubuh dak sudah tu. Ha, dah. Aku dak tahu dio ni kepengen nak jadi bini aku kan, dak aku tahu. Banyak yang mak itu. Jadi sekali hari ketahuan oleh mak dengan nenek aku dak boleh ke mano-mano lagi, aku harus kawin ke. Kawinlah sama Ibu Haji ni. Kawin sama Ibu Haji. Tahun 58, umur ku 20 tahun. Jadi kawin, akhirnyo ini. Aku sudah punya pabrik. Sudah pabrik dewek itu. Dan pabrik lain-lain banyak. Aku yang masar ke je. Jadi ngetop tu bukan baru, dari dulu, Bu. Nah, Pak Haji. Jadi ya, dengan Pak Haji ni kan, maaf ya, maaf nih yang sebelumnya. Pak Haji ni kan manusia langka. Kira-kira macam itu orang. Manusia langka. Karena seperti ini nah, apa ya? Pecak Midas. Pak Haji mungkin tahu Midas, ada kisah di Yunani zaman dulu. Ya, ya. Apa yang dipegang jadi emas. Oh ya, itulah. Ya kan? Banyak orang ngomong itu. Ya, banyak orang ngomong macam itu ya. Apa yang dipegang jadi emas. Dan sekarang Pak Haji berbisnis itu bayangkanlah dari umur 6 tahun. 6 tahun ya. 6 tahun benar ya? Oh iya. Dari 6 tahun itu sudah punya naluri bisnis. Ya. Sekarang umur Pak Haji 84 tahun. Ya. 84. Dan yang kita tidak banyak, sebenarnya orang banyak tahu bahwa Pak Haji ini kedermawanannya luar biasa. Ya, tetapi tidak banyak yang di-share-kan. Apa maksudnya tu, tidak banyak yang. Jadi orbit aku dak galak ngomong. Nah, ngapo Pak Haji? Hah? Ngapo? Ndak tahu, itulah sifat aku kok. Itu masih panjang ini, Bu, ceritanya ni. Masih panjang, eh? Jadi cerita tadi kalau batas pabrik kayu, nyerah ke galo, Bu. Nyerah galo. Nak minta jadi mantu galo. Termasuk Ibu Haji tu bapaknya tu. Iya. Pak Haji belagak soalnya kan. Cakep. Dak tahu. Pokoknya yang pacak berdagang, ya aku itulah. Waktu itu kan. Nah, sampai uji nyai aku, kalau kau berbini wong lain, dari wong kami lah ya, wong Palembang ya. Kau kusumpahi seumur hidup kau dak berkat. Nah, itu aku takut itu. Apalagi bi. Jadi kau mesti wong kita. Aku terpikir wong kita ni biasanya sepupu. Oh, macam itu ya. Aku alasan aku boleh wong kita tapi jangan sepupu. Jangan sepupu. Ngapo Pak Haji? Ya dak lemak lah sepupu Oh, iya. Misan. Misan. Dak galak aku. Boleh itu ya. Ha, rupa dia terima usul aku tu. Ibu Haji ni nenekku dua beradik. Bukan bapak dua beradik. Nenek dua. Idak dijuk tahu. Malah bebala. Kelompok Ibu Haji dan kelompok kami bebala. Bermusuh. Pucak-pucak wong lain nian. Kalau dak tu dak jadi aku dak galak aku. Misan dak galak. Itu dak tahu ceritanya. Kawinlah. Kawinlah. Begitu kawin cuma duduk. Eh, waktu nak kawin. Waktu nak kawin malam itu ada 20 cewek datang. Hah? 20? 20 ekor, Bu. Maaf ya. Buka baju. Aku minta sak bagi. Sebut nama aku kawin. Dak zaman itu, Bu, dak katik yang berani macam itu, Bu. La ilaha illallah. Kau ngapa juga dak ngomong? Ini kan datang kau dari Palembang, dari mana-mana. Kumpul. Kau tu sombong, kami ajak ngomong beda galak. Ah, itu. Nek uak aku, bibi aku marah. Pindah. Laju pindah di kamar lain. Cik budak-budak tidur di barainyo galo, kan. Nah, akhir kawin, waktu nak kawin tu hampir dak jadi. Ada yang gatal kepala aku nak gaut. Waktu nak ijab kabul banyak gangguan lah. Ya, tapi pada waktu tu banyak ya uak-uak aku tu ambil ilmu galo jadi. Iya. Duduk setengah jam jatuh aku. Pingsan. Pak Hajinya? Iya. Oh, waktu nak ijab? Idak, idak, sesudah. Waktu sesudah duduk ijab. Waktu habis itu acara, acara persemian dia. Nah. Tahu-tahu pesta. Pesta ini di ribuan wong yang bantu aku tu. Waktu aku pesta, malah waktu nak ke tenda, nak ke tarup, tup, terkurap. Pak Hajinya? Iya. Nak pakai sepatu, badasi, kurap. Itu di Palembang apa di Hah? OKI tadi? Apa? Kawinnyo di mano? Tahun 58, berarti di dusun. Di dusun. Ya. Dah, tapi ibu aja orang Palembang, Ya, ya. 4 Ulu dia. Iya, orang 4 Ulu. Jadi, sudah, mati. Mati, Bu, aku ini. Jauh-jauh pernah mati dua kali aku ini. Mati. Aduh, putus. Sudah dikajike Yasin. Lah ditutup galo. Woi, aku mengkirik. Tapi di belakang tu band masih berbunyi. Tetap janji dia. Wong sini ngaji. Dah setengah jam dari situ. Ado yang tahu. Ado ya cewek aku jugo kali kesian dio ni. Ngatoke ado yang pintar je dia. Dia carilah dukun. Dukun tu datang terus dia minta tempat irisan bawang ya, ujung tu minta bawang itu dengan pisau. Waktu itu jadi aku teriak hidup. Oi, Bu, pokoknya saro aku. Dia tuju, dia racuni. Nah, itu yang banyak berminat pada waktu itu. Ngapalah kiro-kiro Pak Haji ni diminati banyak cewek? Banyak, Bu, dari Pagar Alam, dari Prabumulih itu seluruhlah. Apolah penyebabnyo? Belagak? Dah, dia tu pengen aku jadi mantunyo. Kepengen aku tu jadi laki. Itu biaso bae tu. Biaso bae karno Pak Haji giat ber Aku tu biaso-biaso bae. Idaklah, pengalaman Pak Haji kan. Tidak anggap nih. Ai, Bu, dah tanya si Cik Haji di dia biasa dia orang dusun. Di dusun itu, Bu, hampir seluruh gadis yang bagus-bagus suka aku galo. Sebab yang bujang berduit kan aku pada waktu itu. Iya, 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 iya. Duit, Bu, itu waktu itu aku pernah dimalu lagi bujang. Dia ada kedai ni. Lelang kembang, eh, lelang bungo itu. Iya, iya, zaman dulu. Aku lagi nak mencari tempat apa tu, pakai kain sarung, pakai selop. Tahu-tahu ditarik oleh kawanku, aku dak justru undangan. Dak ade dio kau. Diajak, Bu, masuk tenda itu. Ya Allah, maluku nak setengah mati. Kito pakai sarung, baju kaos. Kito lelang. Ah, ini cerito lain lagi. Malu aku. Mak mano aku nak tahu. Itu harus sikok-sikok ngomong apa. Itu maksud cewek-cewek ini. Katoke 15 menit. Ada katoke 5 menit. Itu kan. Kan ada menit ye. Lelang berantai itu, Bu. Oh, iya, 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 iya. Oh, ujar aku, oh, iya, iya. Dah, atau sikok-sikok ye, aku cewek dio kalo. Kejuk tahu kalo rasio. Jadi ni Pak Haji tidak pacak wong nak berasio dengan Pak Haji. Buka rasio kan. Kejuk tahu itu 5 menit, itu 10 menit. Oke. Pak Haji, sekarang macem ini. Aku nanyo ye, aku nanyo ye. Rahasia disukai orang, rahasia sukses, rahasia pacak jadi wong kayo yang sangat dermawan. Rahasia ini tadi yang pertama. Hah? Rahasia Pak Haji pacak jadi wong sukses itu apo? Ah, ini. Yang pendek be, yang singkat be. Pendek ya, sekarang ini. Yo. Sudah aku jalanke, jadi sudah sekarang termasuk menengah ke atas ya. Yo, yo, yo. Sini barangkali sudah ke atas. Yo. Aku tadi sudah keomongke. Pertama aku niat, kalo aku punye duit, aku beli mobil truk. Yo. Aku nak ngangkut sayur-sayur ibu-ibu, ibung-ibung ini tadi, ha. Sudah berhasil. Sudah berhasil punya truk tahun 70-an. Yo. Nah, belakangan kemaren, waktu musim kayu, aku jengok kan zaman-zaman balok-balok ini, zaman ekspor. Yo. Wong kito nebang di hutan itu, Bu, kayu ini bagus. Dikatoknye jelek. Oh. Jadi kalu yang bagus ekspor dibelinye 500. Yang dak ekspor ini dibelinye 200 rupiah sekubik. Tapi yang ini kagek dimereknyo L. Nah, L tu apa? sudah kagek dibeli tambah je jadi ekspor. Oh. Jadi aku masuk ke hutan, jadi aku beli. Dio beli 500, aku beli 700. Itu asal muasalnyo, Bu. Oh. Jadi bejual galo wong kito tu ke aku itu. Nah, sehingga mereka itu rubuh. Nah, itu soal kayu ni. Jadi aku dari kayu itu panjangnya 7 kilometer. Iyo, iyo, iyo. Dak katik musuh. Dak katik musuh. Samo sekali, wong dusun itu bantu aku. Tanyolah di Tulung Selapan, Mesuji, di Lalan, di Banyu Lincir. Tahu kalo namo Cak Alim tu. Aku beli lebih, dak katik apkir. Samo sekali. Ukur, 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 bayar. Nah, jadi akhirnya laju yang sudah ada utang, utang habis. Yang dak punya rumah dapat rumah. Kayo galo sekarang. Itu selesai di tahun 2000. Habis soal balok. Jadi Rajo Kayu. Jadi Rajo Kayu. Terkenal kan Rajo Kayu macam apa? Terkenal, terkenal. Iya. Aku kuasai. Nah, Rajo Kayu. Aku berpikir, kalo hutanku kutebang terus, habis ini. Bener. Ini pasti habis. Iya. Itu tahun 90. Jadi aku berusaha nak mulai nanem. Nah, nanem itu berkebun tadi. Jadi 95 mulai nanem, yang mano yang sudah kutebang, kutanam. Jadi boleh dibilang Pak Haji ini mengembalikan lagi. Ya. Sudah ngambil, sekarang nanem. Nanam lagi. Nanem, oke. Nah, jadi waktu itu aku diminta oleh Menteri Kehutanan Pak Hasrul Harahap, ado saksi masih hidup, ado masih hidup dio. Ngatokan ado duit 1 triliun, satu seperempat triliun. Duit dana reboisasi. Pak Halim ambillah, uji dio. Ini buat tanemkan ke lahan yang kosong. Nah, uji aku, Pak Hasrul, dak usahlah. Kagek aku takut, kagek kamu adukan. Kalu kagek tumbuh je, dak tumbuh barang ini. Jadi dia pacaklah kami nanem dewek. Nah, itulah aku dak ada tampak makan duit itu, Bu. Jadi nanem dewek. Duit itu dak aku ambek. Itu ada ambek oleh Tutut. Oke, oke. Satu seperempat triliun. 100? 1,4 triliun lah pada waktu itu. Pada waktu, eh, miliar, miliar waktu itu. Miliar. Bukan triliun, miliar. Nah,